Kuira, ganíri ba, jipe raichámura ajtabóchuri. Ajtabóchuri yori raichága pediculosis ané. Ajtabóchuri ju atégame níriga mo'ochí. Goyáme ju erá machíbuga mo'ochí gísuka. Cháti akachí mu aríge nakí rarámurichi úchuka. Wabé ga nírimu mo'ochí, wánige aríge nakáchi waná úchuka. Apiépiri rarámuri kuchí, ewéri, mukí, yori aríge señora abchigó. Ajté úchupa mo'ochí. Abe re'ékia mo'ochí nachúka úchuka. Koní namúti apriga cepillo, tíchira aríge mosobéta. ¿Chú níbo ajtégame níriga? Namúti noká gupáchi aríge mo'ochí chikágori. Echéna aríge chukunáriru mo'ochí. We rajtága aríge setánaga íri mo'ochí. ¿Chúriga yowí? Especialistas aní we ará pagóga mo'ochí champú aríge che jaré namúti úchuka. ¿Chú sípo apriga ke táchi atéribo? Nabí rawé uba. We ará tíchika eyéna. Tíchira aríge juréchika we ará pagóka aríge bi'wíga orá. Abchigó ité che biré ríga oriwá ajté bu. Rakíbure biré aspersor vinagre yúriga. Biré tíchira, yori raichága chino. Biré gorro, ye gorro nomáchini plástico ma. Úcha mo'ochí. Ópori gorrote. Aríge aríga, uné suwábaga rukó. Beá tíchira apriga rúsuma ajté mukúgame. Aríge mosomá ba'wí aríge champú yúriga. Matétera ba.